ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید چھم کہ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ فضلہٕ کرمہٕ سۭتۍ ٲسِو وارٕ کارٕ، اللہ تعالیٰ تھٲوِنو سلامت۔ کٲشرِ کِتابہِ ہُنٛد سبق چھُ ٲٹھمہِ جمٲژ ہٕنٛدِ باپتھ، یعنی یُس أسۍ پران چھِ کٔشیٖرِ ہٕنٛز کینٛہہ پرٛانہِ عمارژ۔ سبق چھُ واریاہ بوٚڑ۔ اَز پرُن چھُ اَسہِ اَمیُک جامع مسجد سرینگر۔ اَمہِ برٛونٛہہ پوٚر اَسہِ خانقاہِ معلیٰ، یُس خانقاہِ معلیٰ ہَس مُتعلق اگر اَسہِ کٔشیٖرِ منٛز کینٛہہ وٕنکیٚنَس چھُ، تَمیُک سیٚدِ سیوٚد واٹھ چھُ اَتھ خانقاہِ معلیٰ ہَس سۭتۍ۔ چاہے دیٖن چھُ، ایٖمان چھُ، سیٚزر چھُ، پزر چھُ، یُس تہِ کینٛہہ خوٗبی چھُ وٕنکیٚنَس، سُہ چھُ بہان سانہِ کٔشیٖرِ منٛز خانقاہِ معلیٰ۔ تہٕ اَمہِ پتہٕ چھِ جامع مسجد۔ جامع مسجد چھِ بیٛاکھ اکھ عظیٖم جاے، عظیٖم مسجد پاک، یَتھ سۭتۍ سون یِتھَے پٲٹھۍ واسطہٕ چھُ، یِتھ پٲٹھۍ خانقاہِ معلیٰ ہَس سۭتۍ چھِ، عقیٖدتی طور تہِ تہٕ ایٖمٲنی طور تہِ تہٕ دُنیٲوی تہِ تہٕ دیٖنی طور تہِ یِمَن سۭتۍ اکھ اَچھُن واٹھ، اکھ سُہ واٹھ، اکھ سُہ واسطہٕ، یُس واسطہٕ ہمیشہٕ ہمیشہٕ روزُن چھُ تہٕ ییٚمِچ اَسہِ قدر پَزِ کٲشرٮ۪ن ہمیشہٕ ہمیشہٕ کَرٕنۍ۔ پر أزیُک سبق جامع مسجد سرینگر، یَتھ بٔڑ مٔشیٖد تہِ وَنان چھِ۔ سرینگرٕچ جامع مسجد بنٲو سلطان سکندرن 1402 عیسوی منٛز۔ وۄنۍ اوس نہٕ اَتھ 100 ؤری تہِ گوٚمُت، ییٚلہِ 1479 عیسویَس منٛز نار لگنہٕ سۭتۍ سۄ شہیٖد گٔیہِ۔ سلطان محمد شاہ سٕنٛدۍ فوجی کمانڈرن، ییٚمِس ابراہیم موگرے ناو اوس، کٔر یہِ مسجد نوِ سرٕ تعمیٖر۔ مغل بادشاہ جہانگیر سٕنٛدِ وقتہٕ گٔیہِ بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ نار لگنہٕ سۭتۍ شہیٖد۔ پتہٕ آیہِ 17 ؤرین منٛز دوبارٕ تعمیٖر کرنہٕ۔ یعنی جامع مسجد ییٚلہِ أسۍ وٕچھان چھِ، علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ سُن، یہی کعبہ، یہی مسجد، یہی گلزارِ جنت ہے، چلے آؤ مسلمانو، یہی تختِ محمد ہے۔ یعنی جامع مسجد ییٚلہِ قٲیِم گٔے، پتہٕ ٲسۍ سٲری دیٖنی معاملات، یِم تہِ، تِکیازِ ہدایت ٲس اَمی مسجد پاک پٮ۪ٹھے کٲشرٮ۪ن میلان، تہٕ اَتہِ ٲس دیٖنٕچ خدمت یِوان کرنہٕ۔ لُکن اوس دیٖنی دُنیٲوی بہتری ہُنٛد سبق یِوان دِنہٕ، تہٕ یہِ مسجد پاک چھُ وٕنکیٚنَس موجوٗد۔ یہِ چھُ سرینگرٕ نوٹس منٛز، یَتھ نوہٹا ناو چھُ، وٕنکیٚنَس موجوٗد، تٔتھۍ شکلہِ صوٗرتَس منٛز، یُس اَتھ پرٛٲنۍ ٲس۔ تہٕ أزیُک سبق اوس یہِ۔ وۄمید چھم کہِ پرنَس سۭتۍ سۭتۍ دِیِو پانہٕ لیکھنَس کُن تہِ توجہ۔ کِتاب ٲسِو مٕژراوان، کِتابہِ ٲسِو سَنان پانہٕ تہِ، تہٕ اَمہِ نِش ٲسِو فٲیدٕ حٲصِل کران۔ والسلام۔